Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 30, 1 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga second-na angni formulani gita na·simangna on·atgen, jemangan kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen. Na·simangni isapo target-o meliode na·simang kal·na gitaba man·gen mo, angni isapming meliode na·simang kal·na gita man·gen mo. De, da·ode, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna. Mijalode first-o 53 kal·a mo. 53 kal·a. Second-ode 18 kal·a mo. Anga na·simana second-o baitako house on·achim, mijalo. Second-ko na·simana house de 4-ko on·a mo. 4-ko on·a, 1-ko on·a. Ending-ode baitako on·achim. 2, 8 on·a mo. Na·simana house ending-oniko tari kal·gipanade, namen house ra·gipanaba, ending ra·gipanaba, namen success ong·a mo. Mijalode, second-o, first-oba na·simana ending de namen success ong·e man·a, jemangan ending house dake na·simang ra·achim ra·na gita man·aigen. De, da·alba anga na·simana angni isap formularangko on·atgen, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. De, gitalgipa manderang, angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapko anga na·simana house-oni a·bachenge on·atgen. Jemangan house-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni house-ode 2-ko man·a. 2-ko man·a. 5-ko man·a, second-ode ne. Ending-ode baitako man·a. Ending-ode na·simana 4-ko man·a. 0-ko man·a mo. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·e nibo mo. Jemangan house ra·na sika, 2-ming 5-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, 4-ming 0-ko ra·bo mo. Da·ode na·simang house ending-oniko tari kal·na de, mingchikungni guti ong·kata, skanggipa na·simang 25, 52 dake kal·bo. 04, 40, 45, 54, 02, 20, 24, 42, 05, 50 mo. Na·simana iano mingchikungni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·e nina gita man·aigen mo. De, da·ode anga na·simana pangnan on·rongbaenga gita pair nambarko mingbonga select ka·e ra·baa mo. Jemangan pair nambar kal·na sikachim, na·simang pair nambar kal·na gita man·gen. Da·alni pair nambarode, double 3, double 5, double 4, double 0, double 2 mo. Da·alde na·sima jemangan pair nambarko kal·na sikode kal·na gita man·gen. Anga na·simana pair nambarkode mingbonganiko minggni select ka·e on·ata mo. Ripengrang unikode na·simana pair nambaronikode ia double 2-ming ia double 3-ko on·atenga mo. First-o kal·na sikoba na·simanikosi, second-o kal·na sikoba na·simanikosi, anga na·simana ia minggniko jemangan pair nambar kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Anga na·simana pangnan pair nambarkoba mingbonga mingbonga select ka·e on·atenga. Da·ode na·simana direct nambarko mingbonga select ka·e ra·baa mo. Da·alni direct nambarode 3 house-oniko select ka·e ra·baenga, 36, 31, 30, 35, 37. Iako ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang unikode jemangan kal·na sikachim, ia 36-ko kal·e nibo. Ia 31-ko kal·e nibo mo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·gen. Da·o anga na·simangna da·alni isapode bon·kame hit numberko on·atna mo. Da·alni hit numberode 2 house-oniko select ka·e ra·baa, 29, 26, 24, 25, 20. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang unikode jemangan na·simang hit numberoniko ra·nakode ia 20-ko on·atenga. Ia 25-ko on·atenga mo. Ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·gen. Angni isapni gita jemangan second-ko ra·na sika ra·na gita man·aigen mo. Ian da·alni second-rangde jemangan second-ko ra·na sika, first-o ra·na sika, na·simang second-niko first-o ra·nakode anga 12 bajirangni somoion upload ka·atenga mo. De, da·alni video de rangsa nisuba sakantikon mitela.